Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa videona. Ripengrang, ian dal·ani kobolde, aiao inmanpilgipa kobolko na·simangna ra·baenga. Na·simang videoko chu·e nichengbo, unode na·simang sakantian talbate ba rongtalbate ma·sina gita man·gen. Ringbo ia chikon. Ring? Pio. Kau, kau. Na·a ia chikon tarimungna. Cha·ani tariangakonba. Ringbo? Ringbo, ringbo aro? Boni ringbo? Ring? Ring? Ring boniko? Bobak ringat. Sonangko agana ia kata chiraba kana. Boni ring? Bonjok. Dongkusa. Dongkuya ring, ring boniko ring. Sala na·song dakpile kalakkira inga A·chikrangko. Bonjok. Seso se. Sala ia kata chirama rajo sokona. Ha? Ringkugen aro? Aro ringkugen ma? Ha? Bok salana. Maina na·a ia kata chiraba taringa cha·anirangko. Dongja? Nangon Jahangir mungakon ba? Ha? Oi. Nango Jahangir mungakon ba? Nang·ni factory kon ba? Nang·ni factory kon ba? Ripengrang, na·simang je videoni clipskon phone screeno nikbana aro knabana gita man·aha. Ian an·chingni salanti cha·enggipa manderangna, factoryo tarigipa manderang sera bera dakgipa chirangko ko·enba tarianiko dakengon. Da·o biko nokgipakon ia manderang ringaniko dakatpaanikoba na·simang nikna gita man·a. Mitchiama mitchija bikoba na·sima sakantian da·o nikna gita man·enga. Mo na·simara uni gimin mai dake nika? Anga an·tangde bilongen mitchi jol·e nika. Mainiba indake latrineona ra·gipa chirangko ba latrineoni jokgipa chiko ko·enba an·chingni cha·anio mix ka·enba tariani bisong talataniko daka. Na·simangba da·o videoni clipso nikbana gita man·jokmo. Da·ode na·simangara maidake nika? Comment boxo na·simangba an·tangtangni chanchiako comment ka·eming uiatpabo. Iakosa na·simangna dal·danga bang·gija share ka·atenga. Chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.